Sir, do sakha tini tamni bagwi norok o jaga Hatai Kotor road block khlainani nangkha? Puilano Tripura hasteni jotto lukurokno khuluma tei hamjakma yapharo civil society ni bwkhaktwi. Tini chwng oro atta demand no twi road strike khlai tongo. Aroni bising ek number o tongo thanai 19 May India government bai saklaijak. Jeta Supreme Court bo saka, norok bo jotono saimano, Delhi Parliament saka, Election Commissioner saka, sara Bharat borsho o prai 3 koti, sare 3 koti hai phatani borok tongo. I oboidho nagorik rokno karinani bagwi notification rwjakmani. Kintu phatar haste o joto jaga no abo implement wng tongkha. Continue choli tongo, tak bo Assam rokni khobor to norok kaham khe khnao, Bihar rokni, Odisha rokni, Gujarat rokni, South India ni bo kaham khe implement action najagwi tongo. Kintu Tripura government abono sakse nangya. Tabuk jora swngmani biyang, reply rwmani biyang khe mang pher ser khe reply rwi tongo. Hinkhe chwng civil society uansugo, o je notification rwmani, aboni main issue wngkha phatarni borok. Phatarni borok ani oro phaiwi ani sason prosason segwi tongkha, ani chathai nwngthai segwi tongkha, ani sadinota o kebeng tongkha, ani je odhikar o kebeng jagwi tongkha, ani manthai sokthai kebengmani logi ani attoniyontron odhikar, thangwi tongnani odhikar porjonto kwmai tongkha. Tripura o emon itihas tongo, chini dophani borokni bisingo i amchaini kisa bwskang thangkhe malaya Chintaram Kobrani, Sodor SDO Sukram Debbarma, office o habwi kok bwtharjago, kunu bichar maliya. Hinkhe ekjon IAS officer kogwi bwtharjakmani office bisingo abo se bichar maya hinkhe nwng ang bwtharjakmani upai tamo wngnai? Obostha bo jaga sogwi nai sadi. Hinkhe obo hai gotona ekta ya, soto soto ya, hajar hajar gotona tongo, kintu government kunu respond rwya. Hinkhe o jaga o chwng tabuk chini thinangni bagwi, chini ostitto ni bagwi chwng uansuk thaijak kwlai kwlai ya. Uansuk thai kwlaikha hinkhe chwng a issue no important rwnani dorkar toro tong kwrwi. O jaga o phatar hani borok thangkha hinkhe chini oro joto rokom somosya wngmani, jati bejatini somosya phano wngthung, rajnoitik somosya phano wngthung, orthonoitik somosya phano wngthung, prosasonik somosya phano wngthung, samajik somosya phano wngthung, jotono phatarni borok bebak ongkhorwi thangbai khe chini oro tai kuno somosya kwrwi. Hinkhe chwng tabuk sara Bharat borsho o a issue no twiwi joto jaga no a notification ni mutabik implement wngwi tongkhai, Tripura government bono tangwi implement khaya. Abo ma khainai chini kok. Abo nini kok, ani kok, jotoni kok, abo Tripura basini kok wngna nango, abo Indian basini kok wngna nango. Aboni bagwino chwng tini o jaga khaio. Tei kaisa aboni logi, i atta dophani bisingo tei kaisa tongo, district wise detention camp tangwi identify khlaiwi borokno detention camp o twlangwi dabainani bagwi order khaijak. Aboni bagwi state government no India government fully power rwi rwjak, khomota rwi rwjak. Kintu abo bo kunu respond naiya. Hinkhe abo hai khe tongya. Hinkhe nwng saboni bagwi ang Tripura hasteni joto lukurokno ang koina muchungo constitution kisa sinani nango. India ni constitution saboni bagwi swnamjak? First ni line o no tongo, "For the people, of the people, by the people." India ni constitution jodi Bharatiyo ni bagwi swnamjak tongkhai, Bharatbasi bai no oroni government chongjagwi tongkhai, Bharatbasi ni sartho no o songbidan swnamjagwi tongkhai, Bharatbasi bai no Bharat ni bagwi khlaijagwi tongkha hinkhe, tini Bharat borsho ni borok rok jan khatra o kwlai tongo, nijini ostitto ni guarantee kwrwi. Even je borok hisabe chwng thangwi tongnani chini je fundamental rights, abo porjonto se chwng maya hinkhe, chwngno buini dophani borok wngwi no obo khlaima kwlaikhana bole? Ang mone khaio ta. Manipur o jodi bongni ostitto ni, life security ni kirinani kwrwi hinkhe, guarantee tongkhai, Manipur o jodi tongkhai, Nagaland o Nagani tongkhai, Arunachal o Arunachal ni basirokni tongkhai, Meghalaya o Meghalaya basirokni tongkhai, Delhi o Delhi basirokni tongkhai, ani Tripura o tangwi Tripura basirokni bagwi attoniyontron odhikar kwrwi, life security ni tangwi guarantee kwrwi? Abo chini proshno wngwi basao. Hinkhe oboni mul karon wngkha phatarni borok oroni sason prosason wngwi tongmani bagwi, oboidho babe oro phai vote adhikar nai tongma bagwi, citizen nai tongma bagwi. Hinkhe obono ma rohonai, immediate ma tangnai, ar joto district wise nwng detention camp ma tangnai, identify khaiwi as per Constitution, Citizenship Act Article number 6A dara mutabek 1948 ni pore, abo ani kok ya, abo Songbidan ni kok. 1948 ni pore je phainai rokno bo deport ma khainai, abo India government ni notice, abo Supreme Court ni notice, abo India Constitution ni announce. Hingke obono khayasak jora chwng chini o andolon no mwthak glak. Acha, sir, hingke norok bwswk gonta ni bagwi tini o jaga road Chwng tini oro 24 gonta ni bagwi khlaijakha. Chwng uansukjak, i 24 gonta o jodi India chini khorang no khunju kanya hwnkhe, agami dino chwng 24 ni double wngwi thanai. Proyojono onirdisto kalni bagwi phano wngwi mano, abo somoi sanai. Abo hai planning o tongo. Nwng oro swngwi mano je chini sai swkang bo kwbangma movement khainai tongo. Nwng doubt khaina mano je o andolon bwswk jora success wngnai. O Bormura o ta, o chini sai swkang kaisa omo hai issue twi, Tipraland no issue twi, 14 din porjonto road strike thangkha. Abo NC Debbarma netritwe wngkha. NC Debbarma no, NC Debbarma ni netritwe movement wngma se success wngya khai, nongni o movement success da wngwi mano? Lukurok proshno khaina mano, norokbo khai mano. Hai diba? Chwng puila sinina nangnai NC sabo. NC hingke khoroksa political man. Khoroksa political man bo jephuru phano bini rajnoitik mileage ni bagwi kok sanai. Rajnoitik mileage ni bagwi bo chintadara khai planning naharwi no bo movement khainai. Kintu bini target main khe tamo wngnai ba? Election o bachanani, election entertain ni pore bo elected wngnai. Abo se bini main issue wngnai ble, main target wngnai ble. Hai diba na? Chwng kintu chwng civil society, chwng election bachaya. Gani election issue wngnani kok ya. Hai da ba? Election paikha, NC Debbarma ni movement kwmai thangkha. Kintu civil society ni movement bwskang ni election lai phano kwmaglak. Obo joto din porjonto implement wngya sak jora civil society ni movement choli no tongnai, jora phaikhe norok bo nuknai. Acha, sir, chwng kwbangma nukha o jaga je road block khlaimani, jora kisa romwi achukmani yagulo no sakani bwkhaktwi rok norok no rwswnai, norok mansinai rok mani yagulo kwbangma rosai rok thanglaimani nugo, phiyaba ulo khe a samung wngya. Norok khe amo hai sakani borok rok tongmung no norok no gosikha hingkhe norok khe rosanai da? Mane, tabuk nwng je swngmani khe government ni kunu representative nongni obono chwng rwnai hinwi sapaikha ta ba achuklainai hinwi sakha ta. Condition onusari bichar khainai. Condition onusari bichar khainai. Bini kogo jodi bo niji se confident kwrwi, bo niji se guarantee ri saimaya hwnkhe to ang bini kokno tamo confident khainai? Hai da ba? Ang se ani kokno confident ri maya hwnkhe bui ano confident kha khaina ba? Hwnkhe khaina kok ya bwle. Bini kok bwswk jora confidential abo ang naina nangnai ta. Aboni uporo chwng planning nahanai ta. Acha sir, tini bo, bo thaio omo hai khe road block chwng khlaijak? Tini prai 30 theke 35ta jaga wngwi tongo. Takarjala rogo Bishramganj road wngwi tongo, Khowai road wngwi tongo. Obono karwi tini Mono Ambassa kaisa wngwi tongo, oro bo wngwi tongo. Sara Tripura no wngwi tongo. Total miya jora khobor manmani 30 theke 35ta jaga o wngnai, wngwi tongo. Ang tabuk Mandai guri phaio, Mandai o 100% strike. Ekdom pura bondo. Pura ekdom ekdom 100 no bondo. Borokno kebo jor khaya. Public aswk support khai tongo ta. Hingkhe yang lama phaite ang joto nukmani chikon chikon bazar bebak bondo. Borok khoroksa phano kwrwi. Ekdom 100% support. O jaga chwng success hinwi mano. Chini bon success. Government chini naimano khwda khwnanai khwnaya, response rwnai da rwya abo to bini bepar. Kintu chini preparation tongnai 24 ghonta ni bon, 24 ghonta bon ni pore government oboni kunu porikolpona nahaya hwnkhe implement ni bwskang ni salo chwng teibo kotor andolon ni bagwi planning nahajaknai. Bas. Sir, nini sinimung kisa ridi. Ang agi ang TPF ni wngkha tongmani, vice president tongmani. Ek kothai sana thangkha hwnkhe Tripura o ya India o puila illegal immigrant ni issue no twi project khai Supreme Court o case khainai TPF ni bwkhak twi. Abo ani nijini project. TPF ni bwkhak twi, TPF president Padal Kanya Jamatia ni netritwe a dol ni bisingtwi Supreme Court o case khaijakha. A case tabuk jodi bo chwng oitihasik karone chwng yakarwi ma rwkha. Kintu India government gosima nakha. India government gosima nakha je agami dino India tai waisa o thanai prai 200 bosor, 197 bosor kintu prai 200 bosor bole na British ni sason khlaima haite waisa bidesi ni sason khlaiphinai Bharatiyo rokni ostitto ni guarantee kwmanai, a kokno uansukha. India government ma uansukha. Ma uansukha hwnwi no bo tini abono anyhow implement ma khainai hwnwi bo Delhi Parliament saklaijago. Ebong bahai khe wngnai abo Supreme Court saklai rwkha, Election Commission rok saklai rwkha. Abo norokbo bebak khwnaja. Tabuk bwskang tamung nainai somoini, somoini onusare somoino result rwnai. Hambai sir, nono jora no. Hambai. Obo wngkha hwnkhe thik hor jwlai jwlai chwngjak o jaga. Norok nugui mankhana obo hatai kotor ni thik je bridge, Chokhreng bridge tongmani o thai o no tabuk sujak twi tong kwchak halong ni bwkhak twi no o jaga road block khlaijagwi tongo. Norok chaya kari kwrwngwi tongdi, omo hai khe no bwskang ni mangpili no chwng norok no taibo phunugwi tongo.